ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ video ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱮ unity, ᱮᱠᱚᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱮᱱ unity ᱟᱯᱮ ᱩᱯᱩᱱ ᱫᱟᱣ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ video ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱱᱮᱱ unity ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ, ᱮᱠᱚᱛᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱡᱚᱠᱟ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱛᱮᱭᱟ ᱪᱮᱥᱴᱟ ᱠᱟᱵᱚ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱮᱫ ᱱᱟ᱾ Unity ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱩᱵᱟᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱢᱩᱭ ᱴᱚᱱᱴᱚ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱦᱟᱣ ᱠᱚ ᱢᱤᱞᱡᱩᱞ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱠᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱮᱱᱮᱱᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱱ unity ᱛᱟᱭᱩ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱮᱢᱤᱛᱤ ᱠᱤ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ, ᱩᱲᱤᱭᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ, ᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱨᱮ ᱮᱱ unity ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱩ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱦᱚ ᱠᱚ ᱛᱟ ᱨᱮ ᱮᱱ unity ᱢᱩᱥᱤᱱ ᱡᱮᱠᱮᱱ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱤᱱᱟ ᱠᱟ ᱱᱮᱞᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱞᱤᱧ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣ ᱯᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ video ᱵᱟᱜᱤ ᱠᱮᱱ ᱚᱫᱷᱟᱭ ᱛᱮᱵᱚ ᱩᱴᱷᱮᱱᱮ, ᱪᱤ ᱚᱫᱷᱟᱭ ᱛᱮ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ ᱵᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱ ᱩᱲᱩ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱩᱲᱩᱭᱮ᱾ ᱱᱮᱱ video ᱱᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱭᱩᱢ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱛᱮᱭᱟ ᱡᱚᱨᱩᱨ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱱ ᱯᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ, ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱚᱨᱚ ᱱᱟ ᱢᱤᱰᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱨᱮ ᱴᱩᱣᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱦᱟᱛᱩ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱤᱱ ᱵᱟᱨ ᱯᱟ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟᱨᱮ ᱡᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱭᱮ, ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱭᱮ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱭᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱮᱱ ᱢᱤᱰᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱛᱟᱹᱱᱤ ᱨᱤᱭᱚ, ᱡᱟᱱ ᱡᱤᱛᱟᱱᱟ ᱡᱚᱠᱚᱭ ᱱᱚ ᱵᱷᱩᱞ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱠᱮ ᱨᱮ, ᱟᱭ ᱥᱟᱝᱜᱤ ᱛᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱴᱟᱠᱤ ᱛᱮᱱᱮ, ᱤᱨᱟᱝᱤ ᱛᱮᱱᱮ ᱠᱚ, ᱫᱩᱢᱠᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ ᱠᱚ, ᱵᱚᱨᱚᱭ ᱛᱮᱱᱮ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱩᱯᱚᱥᱛᱷᱤᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱚᱠᱚᱱ ᱡᱮ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱮᱱᱢᱟᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱫᱳᱥᱤ ᱠᱮᱰᱮ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱᱤ ᱠᱚ ᱤᱨᱟᱝᱤ ᱛᱮᱱᱮ ᱪᱤ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱮᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ En ho do intare nel bagi tata. Ado nel bagi tata. Ai nel re ho ko japare ko tinggu no. Mendo ai mukaji tinggal ichu, hadu mentia chesta chuila ko chesta. Hora re okon tare okoy mindo ho tani dukayan chi batiyene, utayen chi, okon reni mente bu kuli tia chesta tia joka bano. Kuliye bu chi nen ho okon reni, okon hatu ite huju ekene, akua re ondo okoy okoy mina ko, aya osubida re ko huju daiye mentia kuli do kabu kuliye. Jatara chalu kin lika intare bu med aka. Jan nala paiti disum kore abu ho hon ko mindo okon tare ko atyachari tene, ondo soben bu nel tana, ai ko irangi tene ko, hapata ibu. Inka bu hapata tana. Ai petonga chi chogola, ai ja ko chikei ten chikei ke ko men lika. Jodi abu abu bitere ge inkan ekota min ka taine, endo ja chuile ja ta kore nelekan osubide kore esu te esu duku re bu to ua. Ina mente ho ko, abu ho ho ko bitere, ho somaj bitere mindo unity, mindo ekota jorur dorkar tana. Japa saning te bu honor tan chi seno huju tene, train re, bus re, jata re rio mindo baro minam redo chi phone rem jagar tan re, Ho te bu jagar dorkar. Ho te bu jagar kere do, en japa kore ai sunge minei chi adakan senakan ho ayum kere chirgelia, kage nen ho tale Ho ho tana. Nen ho Ho tan re do, ai sunge rio joka sasos ge adaya. Ai chimite chirgel kere anya japa rio Ho ko mina koa mente, endo sasos ge adaya. Mendo abu imin kabu paiti tene. Abu enre imin marang galti bu galti tene, chi bus train kore, chi bajar honor kore sangi sangi bu senakan rio, Ho tana, Munda tana mente ko chirgelinya mente Diku tege bu jagara. Ain Ho tanain, Ho tein jagar tana. Okoy Diku Ho mitadin chi Munda mitadin, endo anya gorbo riya kaji, ransa utia kaji. Nen ho anya chirgel kidinye, anya jati hisab te anya chirgel kidinye, urum kidinye. Mendo mindo kaji jarur ayum kepe, uru kepe. Jatare bu tain rio, abu do Ho koge. Ho do Ho ge. Ho chuile kai Diku e, chi Ho chuile kai bami awa, chi Ho chuile kai piai wa. Mendo Ho do Ho ge. Mendo abu jau japa honor tan imite Ho bhasa jagar bagi kete Diku te, ita bhasa tebu jagar tana, ene na hua tana. Ayum led gia bu torang huring kore, Nilo Borno Surgalo, mindo nil tuyu lika. Nil tuyu chilika last re aya raja lentia porinamo bhogibo kida, enenka abu jodi abu nijor jati nije bu ukune, danangia ho ko tala re, endo abu musing enen lika osubida re bu to ua. Endo abu nenelekan jagar ayume lagin, nen channel niyati niyati nimte ge subscribe te. Ondo nenelekan jagar ko, okon man juri ko, okon man dostu ko honor tana ko, okon man ko Ho te pure kako jagara, ain do ain ge ju, okoy kachki dain ko menia, en man ho ko ta jorur share betaya. Share beta ke soben ho ko bu kaji koa, chirgele ke ko. Abu do abu ge. Abu do ondo okoy o kage.